إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь истазивахъа, РахӀман Аллагь, нушаш сага халкь къаршидал нигӀматура Аллагь истазивахъа. Аллагьни ГӀязза ва Жалла нушаб иш сага халкь гибни, Аллагьни барибил хулагил нигӀмат сай Аллагь истазивахъа. Иш дунъяла хъайзи динназибад бахъал адамтули жура-журачил секӀал дедибти. Ахти жура-журала гибти секӀултала дайнакан ахти цацадехӀти секӀулти, хӀятта адамли къуна дигуси секӀал биру, амма хӀеръали, ах секӀал гӀела сунес бебкӀаса. Гьунура. Гьунтки дудурти ах дахъал гьунти. Къуна дигуси секӀал саби, хӀейки укули биру ах секӀал, вара вели хӀерали, ахили гӀела бебкӀа бура сунела. Ихе були бура. Ихе вали, ихунти дахъал жура-журала секӀулти лерти сарини иш дунъяла авараби. Ахти дунъяла авара, дунъяла сихӀрузи хӀедикахъили нушала иш ца камил сягӀят балера ихмела нушаб, нушала ахиратлис манпагӀят буруй мела. Идбагла саллаллаху алейхи ва саллям гъай дакьили ахӀеккелну нушара васли манпагӀят, нушала гӀелакултесра, нушала акӀубтесра их гибил Аллагь истазахъа. Гьанна ушти, иншаллагь, Аллагьла кьяйкил нуша тянишдурехӀе. فضل القيام بأمور الموتى وشفاعة المصلين لهم وإن خيار هذه الأمة شهداء الله في الأرض лебин. Их ца заглавие, ца бекӀ саби нушала. Ихил мягӀна саби. Аллагьни гибил дурхъадеш нушала Идбагла саллаллаху алейхи ва саллям, нушала умматла адамтулес. Адам дунъязи кетахъхӀейкили, баладешуни, ца гӀямал агарси ас, Аллагьни бихьибси аза, бебкӀа букӀуси ал, дунъязи кетахъикиб адам. Кетахъи кале, ахти дехӀбар дурути адамтули, жаназала дехӀбар дурути адамтули, ах ебкӀибил адамис шапагӀят бурни. Гьанна иш гьалакла гӀягӀни хъили ваен, ахти адамтули хадатайбули, шапагӀятули, Аллагьизи тиладибикӀули, вални дарили, дехӀбар дарили сайра, ихуна хӀурматла сай бусурман адам. Жура-журала илди цабехӀтини игули леб, викӀутти леб, цабехӀтини се саб букӀу иш, ахти дехӀбар хӀедала, ирси букӀу, жаназа бирцес гӀягӀниси валхӀебала. МягӀна агарти халкьни жура-журала леб. Ахти кьиямала барах мягӀна агарла бурцу. Амма ихти Аллагьла Расулни саллаллаху алейхи ва саллям ибил барибти адамтули, Аллагьла Расул саллаллаху алейхи ва саллям байрахълуди, Аллагьни чула гьанайша гьалакадурти дурхъадешуна даргали сари дунъязика ахалабан. Левале, وإن خيار هذه الأمة иш умматла укӀар, вегӀла гӀяхӀти адамтули укӀар, شهداء الله في الأرض, рахли сунени балра балуй адам бикьи али, хӀера, иш бебкӀа, иш жаназа, иш бебкӀала адам, ох, сунеки Аллагь разули, дигар ца гӀяхӀвай адам леври иш. Или бикьи али, ахти ганзалики Аллагьла бикьруми бес ахти. Ганзалики ал, саби ахиратизиба или, ахара гӀяхӀвай ислана бикьруми бес ахти. Ихила хӀякьли иш баянла. Их ца тема нушала, иншаллагь, се дурте, тянишдурте, гӀуркӀи сен тема саби. البعث وهول القيامة, кьиямалики обурсни. Амма ихси азикан нуша гьанна миллиардуни дунъяличил халкь Аллагьни акӀахъубти, гьари къапули кали. Хъубуршники пикриухъули адам, я кьутӀни укники, гӀердирутики, дужутики, ахӀен кьиямала хабурти лархӀянаха. Кьиямала хабурти Аллагь Расулни саллаллаху алейхи ва саллям дурли сарни, ахти кьиямалики валкьа хӀисманада иш дунъязикан сунела ибилли барили, Аллагьнира ибилли барили, Аллагь Расулни саллаллаху алейхи ва саллям дурибти ахти паризабилиру, суннатунлиру, жагати хасиятуни далкьахъули, гӀяхӀвал кавладан, дунъя ахират тали. Сен бурала ахила, кьиямалики халкь, цабехӀти адамтулики къиянти къаршидиркур, къиянтики къаршибиркур, мягӀна агал гӀямру деркӀибтаки, амма Идбагни саллаллаху алейхи ва саллям ибил барили къаршибикибти адамтули, Аллагьни талихӀ були, ахир къаршибиркур. Ихила хӀязар, иншаллагь, декӀарла тема саби шани. Ца ихатӀ гьанна гъаркъали саби шани, нушани гъантӀбаралли, иншаллагь, хӀекки тянишдира. Гьанна ца эсилгъуна, ومن الفضائل التي, илдигъунти дурхъадешуни зикр أخبر بها صلى الله عليه وسلم, Аллагь Расулни хабар бурибил, ما جاء في فضل تغسيل الموتى, ебкӀибил адамла жаназа бирцали, ихила дурхъадеш. Идбагни саллаллаху алейхи ва саллям бурили сай, хъа дурхъадеш лемсаб. وتكفينهم, вебкӀибти адамтулиш мелакан капайзи буцили. Сунела капанра дуцили жагали сайри, ергули. Ахти капайзи. ХӀера, бусурман адамла хӀурмат сабах. Ергули ах капайзи жагали, ахиратлизи хуйкиушни. Иш дунъяла къайзи, ахират къайзи хуйкиушни. وحفر القبور لهم, ихтис укӀар хӀебра биркъули ва. Вашала тагӀлим ихтикти хӀябалар далугу. Левал хӀябали, гӀелалахира аха дахъал жагати суннатуни лерти сари, улехина левил дунъяликал бусурман адамни авал париз дарес анса. Ихти авал париз дархьаддал бурхӀябра. Ихти авалра париза жаназа бирси сан саби, капайзи уцси сан саби, хӀеб биркъули хӀебизи сан саби, жаназала дяхӀяби дарес анса. Ихти секӀал дархьаддарили, бусурман адам хӀебизи кисури яни. Ахиратлизи варгьяна ихтар хӀедал, ихтар дарили сари, ихти париза кедиркути. Рахли ихти цани арес ихти секӀал хӀедарали, левилли бусурманти гунайзи биркути сан. فقد جاء, хӀекьли бакӀили букӀар, في الحديث النبوي صلى الله عليه وسلم, Аллагь Расулни бурили хӀядис бакӀили. Гьанай ха ихти чумил риваят ца дакӀибхӀели, нушани шатӀун ца риваят бучӀи. Чумил хӀядис дакӀиб хӀядисмазика. من чевали, укӀар, حفر قبرا, гьини хӀеб иркьали, укӀар, بنى الله له بيتا في الجنة, Аллагьни, укӀар, хӀеб иркьес багьандан кумекбарили адамс, укӀар, Аллагьни гьалжиз хъали гӀядурбиру. Или вара, яла бусурман узилис яра хила дурхъадеш, холдеш, яла бусурман узилис хӀеб барили, ахмак ахиратла кайс хъали балкьаахъубхӀели, Аллагьни сунес, укӀар, гьалжиз хъали балкьаахъуб. ومن шавлигу غسل ميتا, ахъ вебкӀала, укӀар, жаназа бирцали, укӀар, адам, خرج من ذنوبه, ахъ адам дураурхар, укӀар, сунал гунавзика, كيوم ولدته أمه, нешин варбаряна. Или валара, яла бусурман узила жаназа бирцияли, ахла дурхъадеш арачан. ومن كفن ميتا, гьини, укӀар, вебкӀивил адам, укӀар, гьини капайзи уцалер, укӀар, كساه الله من حلل الجنة, гьалжа палтар суни киркахъу. Арачан дурхъадеш. Или вала, гьалжа палтар суни киркахъес саваб саби, аха капайзи уцес мада, хӀянки барал адамни, укӀар, сунал бусурман узилис. ومن чеваллара, укӀар, عزى حزينا, пашман ули адам, адамике иш дунъяла, вай ца дяхӀи ца замана хӀулбукьни дурбусмут адамталике, ца замана къиянти дура, ахъ пашман ули замана, укӀар, ахъ пашмандешла замана ахъике, гӀер тазият букӀар нушала, зияра барили, ихуна барали, укӀар, ألبسه الله التقوى, Аллагьни, укӀар, сунеке, укӀар, сунезекӀ урехили палтар кигахъу, укӀар. Царалта аятуназиб бурили: إنما يتقبل من المتقين, вара Аллагь. Дахъал аятунар хӀедаибти, Аллагьни, укӀар, гӀямал кьабулбирули, АллагьизекӀ урехи таласаба. Левал АллагьизекӀ урехи адамла палтар, ихунти сунес хасият лугу, укӀар, АллагьизекӀ урехила хасият лугу, укӀар, тазият барили, сунал узи къиянбакӀили, ахъи пашман ули адам сахъар. وصلى على روحه في الأرواح، ومن عزى مصابا كساه الله حلتين, гьини, укӀар, тазият барили ахъике, муза ухъали, укӀар, адам, ихе сунеке, укӀар, Аллагьни, укӀар, ахъ къиянбакӀира адамике тазият барили, ахъли уркӀи гьамадбарибхӀели, ихике, укӀар, Аллагьни кӀидехӀ палтар киркахъу, укӀар. من حلل الجنة, гьалжа палтарцикан. لا تقوم لهما الدنيا, ихтис, укӀар, лебил дунъя бедале, укӀар, ихтис палтарс къарши, ихти мер берцахӀебси, укӀар. Их дурхъат палтар. ومن, укӀар, اتبع جنازة حتى يقضى دفنها كتب الله له ثلاثة قراريط, гьини, укӀар, жаназа таба, гӀелакайра жаназа баахъили, гӀур ихре ихай кеман ихе уали, укӀар, Аллагьу ТагӀала их адамис, укӀар, лукӀа, укӀар, хӀябал кьиратлу музбариб сай хинила. Кьират се саба или хьарбаихӀели, укӀар, القيراط منها, укӀар, أعظم من جبل أحد. Ахъ Маккализи хӀяжи кервен УхӀуд дубрусу, уже кебиахъулра, дунту аварра ишгъуна вирухъ буцибакӀи дубра, ахъ дубра икин хулас ва ца кьиратла ужра. ومن كفل يتيما أو أرملة أظله الله في ظله وأدخله الجنة, гьини, укӀар, ятим адам къаршикили, ахъ ятим адамике хъябла уцули, ахъи опекун адам, масала, ахъла хӀеруди барили, икъули, ахъис хӀянки барили, укӀар, ятим адамик, укӀар, Аллагьни, укӀар, яра ихуна гама адам, сунела суни гьуйкиркес рурхӀярули, гӀядабтес, сен дигар дунъя бетахъбикиб саби, гӀядабтазамунти тяхтикибтазар хъули ризулри сари, хӀябал ахъуна гама адамис, укӀар, ахътини чула, сунела дудеш урар, гӀелаккала ахъ гамаличал, яра ахъла узи урар, чулара лер ахътила дудеш хъара узбелар хӀянкиби, улехин ахъи хӀянки бариб ахъ гама адамик, яра ятим адамик. Ихъябали, укӀар, Аллагьни, укӀар, сай тяхӀула дир, укӀар, في ظله, сунела тяхӀулизи, укӀар, وأدخله الجنة, гьалжи духӀнар хӀукьу, укӀар. Гьанна хӀера ихти цаси-цаси дурли дакӀи нушаб, сегъунти дурхъадешуни дарал гьар бусурман адамни, яла бусурман адамис кумекбарибхӀели, капайзи уцибхӀели, жаназа бирцибхӀели, хӀебизи арахъили, хӀеб балкьаахъубхӀели, дахъал ихунти ужуни нушала умматла адамтас гибти Аллагь. وقد أكرم الله تعالى, Аллагь ТагӀяла, викӀар, الميت من هذه الأمة, иш умматла адамтулизикан евкӀили адам дурхъаварес вегӀ Аллагьни. بأن جعل صلاة من يصلي عليه شفاعة له. Жаназала дехӀев дарес банди кьачӀули, жаназала дехӀевти дарибти адамтули сунес шапагӀят барили, евкӀивли адамис ахти шапагӀят барили. ХӀера, ихуна дурхъадеш килис Аллагьни. Гьанна ихли хӀякьлис бакӀили хӀядис саби. Малик ибн Хубайрату яшавзи курибиркур, Аллагь разивахъа сунекини. Ихини бикӀар, Аллагьла Расул صلى الله عليه وسلم бакьира укӀуси Малик, Хубайрул дерхӀе. ما من مسلم, бусурман адам хӀяврар, укӀар, يموت, сай дунъязи кетахъили, евкӀили, فيصلي عليه, хикир ахъли дехӀев дарли, укӀар, ثلاثة صفوف, хӀябал кьярбизули, من المسلمين, бусурман адамтазикан, إلا أوجب. Кеббарили хӀейкӀу. Се саби кеббару или бихӀели? Ихис, укӀар, гьалжи духӀнарахъес хӀякьлу хӀейкӀу. Левале, вари жаназала дехӀев дарибхӀели, ихики дехӀев дарили, хӀябал кьяр дарили. ИхӀели саби, гьанцад ца дехӀти муслим, аракира нуша дучӀахӀелри, хӀунту муслим къаршидикиб ца дехӀе, паламела, ишар дурибахӀен, ишдизикан, ишди ахъти хӀукуматуни вазан, мижитур вякьизан, поройзик вакӀизи, хапуштази кахӀендаши. Иш ва мижитла бедес кахӀен. Ва иша мижитла вархай. Царала кизила иш Аллагьла мижитрули кахӀен дуриб, ва хӀели, яра парози евкӀила дун жунас дяхӀ дарахъес бархай висабили. Ва ахтин асил дяхӀ дирби. Ва царалара саби ишди бархай кьян бирки вазан. Хевала вахъин дяхӀ дариб цадахи. Ва хунти васият бирти адамтула вахъин дяхӀ дариб цадахти я иша патуртас. Ихти шапагӀят барили урехӀе бару. استحق دخول الجنة, гьалжи духӀнархъес хӀякь бару. Хевали хӀябал кьяри ибхӀели, цацабехӀти гьана иша фикьхӀил тавтуртизам буши саби. Урегал адам лебали, укӀар, хӀябал кьяри дахъахъес мада кӀикӀили кӀикӀили кьачӀватуни, укӀар, кӀел адамла ца кьяри, кӀел адамла ца кьяри, кӀел адамла ца кьяри. Урегал адам зеккан хӀябал кьяри ду. ХӀябал кьяри дехӀябал дарили, варх хӀядис. Ай, хӀябал кьяри дахъахъес, урегал валара, вот, жага, ахти кӀи-кӀел бизахъули хӀябал кьяри дахъахъу, жуна дехӀябири. А камли убхӀели, дахъал адам тумси камли валара, хе уйки бурши бурса сай. Ил хӀядис кури вали кисманда. Курайб укӀуй асхӀябзи, Курайбизле букӀар. أن ابن عباس رضي الله عنهما, Аллагь разивахъу дешдер хӀераки, مات له ابن بقديد, Кьудайд букӀуй мер саби, яра ГӀуспан ибилра леб цализи, цализи Кьудайд букӀуй, Мадиналла кесла мер саби. Гьанна Кьудайд букӀуй мела ихила дерхӀе етахъикиб вар дунъязика. ГӀябдулла, ГӀяббасла дерхӀе ГӀябдулла, Аллагь разивахъу дешдер хӀераки, их ГӀуспан букӀуй мела ихила дерхӀе етахъикиб вар. Их замана иб вар их ГӀябдуллани. يا كريب, эй Курайб, или букӀар. انظر ما اجتمع له من الناس, гьари хӀерара, ахтардибара, сецад адамтала вал укибите, или варх дерхӀе ятахъикибе. قال فخرجت, дурайрухъун кӀуси Курайб, فإذا الناس قد اجتمعوا فأخبرته. Ва хӀера, ца кьадар адамтала уки лебяхъти бебкӀала хъарбаби бакӀибтани, нуни аргӀяб бурира кӀуси Курайб. فقال ГӀябдуллани: تقول هم 40؟ Се адежи, 40-цадара леву илди? Или хьарбаиб ГӀябдулла. قال икӀар, قلت, нуни икӀар, نعم, лев, 40-цад леб. قال икӀар, أخرجوه, жаназа дурасхъи, فإني икӀар سمعت, нуни бакьи, Аллагь Расулли صلى الله عليه وسلم يقول, икӀули, ما من رجل مسلم, бусурман амарсар адам урхьавра, يموت, дунъязи кетяхъили, فيقوم على جنازته, ихила жаназала дехӀяб дарес ил, 40 رجلا, 40-ли амарсани дехӀяб дарали, لا يشركون بالله شيئا, Аллагьичил ширк хӀябуцибти, Аллагьичил шерик хӀябуцибти, гьунти секӀал цугхӀябарибти ва марсули барахъти, ахъти, إلا شفعهم الله فيه, Аллагьни ахъ жаназала я адамли шапагӀят барили урхьавли ур. СахӀихӀул хӀядисла риваятли букӀар, Идбагни букӀар, صلى الله عليه وسلم, أيما مسلم شهد له أربعة نفر بخير, гьанна их хадли хӀядисир бакӀиб, хӀябал кьяри дарили или бакӀиб хадилайзи, гьанна иша бакӀиб авал даралира. Авал адам дарал, بخير أدخله الله الجنة. Рахли авал адамни викьидеш дарали, валлагь, дигар ца дяхӀи адамли ури или, их укӀар гьалжи духӀнарахъули урхьару. قال икӀур, قلنا, нушани икӀур, وثلاثة, рахли хӀябал адам викьидеш даралли, се-сен буралли? قال икӀур, وثلاثة, хӀябни даралли буралли икӀур. وقلنا, гьайри нушани хьарбар икӀур са асхӀябти. واثنان, кӀелни дарал, кӀел адам викьидеш дарал се буралли? قال икӀур, واثنان, кӀелни дараллира викьидеш буралли икӀур. ثم لم نسأله عن واحد, цани викьидеш дарал се-сен буралли нушани хьархӀябал батра икӀур. Левале, унра-хунра бурар, гӀур цалахъуна ахила хӀялани далуй. ГӀур суненир багьни балуй. А жура-жура адамтас жура-жура се утандиркули кина, о дигар ца дагьвали риугара. О дигар се дагьвали риу, ахъсуни шу картавали риал. Гьарин, гьини мягӀна ахила. Ахила мягӀна саби, ахти балутечуни, ахила шариатта гьунби дуути адамтуни, маллара шариатта гьунбики, валикил узи бихӀибил бикьидеш, ахти караси хебарале, рахла хебура. Гьанна их нушала ца тамам. Гьанна иш кӀиэси гьанна. البعث وأهوال يوم القيامة. Кьиямалики халкь абуцнира, ахъ кьиямалики къаршидиркути къиянтира. Гьанна их хӀелакьес. ومما أكرمه الله تعالى به الأمة المحمدية صلى الله عليه وسلم, Аллагьла Расул нушала умматла адамтул дурхъабарби, ихъуна дурхъадеш саб укӀар, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Аллагьла Расулни икӀвар, нушази хабар буриса, بما يجري في البعث, кьиямалики дашути сегъунти хӀялани дуррал, وفي أهوال يوم القيامة, кьиямала къиян сегъунти дуррал, кьиямалики абуцибхӀе се-сен буррал, ихъли хабар буриса. وأخبرنا, нушази хабар бури Идбагни صلى الله عليه وسلم عن الصور, сегъуна савл ахъ, сулизи хӀуппарли, кьияма кадизахъес багьандан бури, ахила хабар буриб. الذي ينفخ فيه. وأنه قرن مثل البوق، والنفخ فيه هو عبارة عن صيحة إسرافيل, Исрафил малайкни дубли буцили хӀуппируй, ахила хӀякьлизи хабар сабахъили букӀар. وأخبرنا عن إسرافيل, Исрафил малайкра сегъуна халадешла саял ихъа хабар бури саби. Ихила укӀар авал дукелли укӀар. КӀел дукелли укӀар, гьавази сар укӀар, ца дукелли укӀар, تسربل به, сунеке вергувилани хе сав укӀар, وجناح على كاهله, ца къакъла гӀяла сав укӀар, والقلم على أذنه, сунела лехӀила гӀелабикла се сав укӀар, кьалам, ахъти кьадурти лукӀуй кьалам. فإذا نزل الوحي, сунечи вахӀю вакӀал укӀар, كتب القلم, ахъ кьаламни укӀар, лукӀа укӀар секӀал. ثم гӀур درست الملائكة، وملك الصور جاث على إحدى ركبتيه, кӀелра кьукьала цалике, يعني ихили ихъес укӀар, ахъ сулизи хӀуппири малайк. وقد نصب الأخرى, ихилгъуна кьачӀватули кьукьа, ца кьукьа ганзалики бикибилана. Ца ихъун тагьли изули укӀар, والتقم الصور, ахъ сура дубли буцили. يحني ظهره, сунела къакъра бара-бара гӀех-гӀех убилан ули, وقد أمر إذا رأى إسرافيل, их замана укӀар, Исрафил кеъни, ХӀуппирукӀар, قد ضم جناحه أن ينفخ في الصور, сунела ихилгъуна дукили вергули хӀуппирукӀар сулизи. Ахъ сурла ихила сунела варта укӀар, зури мусна ца дила укӀар. Гьеч секӀал гӀявалта укӀар дунъя, парли гӀясра гьали. Ахъ хъарбарайкина, Аллагьла амру ва икьи авъахъили укӀар. ХӀябал, хӀябал. Ахират духӀна нуша ва вазир дуса дахъал сари, жура-журала варвеллери, и 100 дусла гӀямрула духӀна се дигури, къаршидикили хӀедукӀули аргӀя нуша? Уже кьиямала, Аллагьла амру ва икьи авъахъибси сулевли упарзур. ГӀур ихталики идбагни, صلى الله عليه وسلم, нушази хабар буриб саби, их се кьиямала сягӀят хапли хабар син, хапли лябан укӀар. وأقسم على ذلك, ихси хабариби саби. تطلع عليكم قبل الساعة سحابة. Их кьиямала сягӀят кабизес гьади укӀар хӀушаке ца дирихь лябан укӀар. سوداء من قبل المغرب, берхӀи гьалабиркули кали напӀан цӀабли хин дирихь лябан укӀар. مثل الترس, щитан гьадибурцуй, ихъуна бизи-бизи цӀудара дирихь лябан укӀар. فلا تزال ترتفع في السماء, закизи ала арбашули, арбашули ахъбукьун укӀар, وتنتشر حتى تملأ السماء, лебил дунъя буцили тӀинтӀбурар укӀар. ثم ينادي مناد, ихсаман тӀама лябан укӀар, يا أيها الناس, эй адамтули, أتى أمر الله, Аллагьла амру вакӀиб хӀяна. فلا تستعجلوه, гьалакмад удухӀешали. Гьай, ахила гьалка кьияма кадизахъу. Тамамра гьанкӀ. Идбагни укӀар, صلى الله عليه وسلم, فوالذي نفسي بيده, Аллагьли кирги хъябариб укӀар, إن الرجلين, кӀел масра адам укӀар, ينشران الثوب, цали-цани халтӀи асес дигули, чӀикьбарили халтӀи хӀярбукӀули бурар, فلا يطويانه, чарбали чӀикьбарили билла как бергес бажардихӀебиркур. ДяхӀдиркур кьияма. والرجل, ца адам укӀар, дунъяла холодешки машал цацадехӀти бетӀ къаршибиркур, ва валри бизес гӀягӀниси Аллагь вакил аха, فلا يشربه أبدا, абад дизибтини дежес бажардихӀеркур. مدر حوضه, ца адам укӀар, сунела шин дакӀахъес колодец барили, улула инженер баса сайра валкьули, لئلا يتسرب منه الماء, طينه, ахъти шин хатӀан хӀябстули, иш архӀя дахъес манда жагара колодец валкьу адамра, ава дахъал колодецка шин держис бажардиркахъура. Тавра хӀела, тӀайян кадизахъа. أخبر عن النافخين فقال: أخبر أن الكافر يحشر, хайри идбагни, صلى الله عليه وسلم, бурул хабарлизик саби, кафир адам укӀар урцу укӀар, على وجهه, сунела бяхӀяки урцу укӀар, مسحوبا, хус укӀахъули, مستدلا بقوله تعالى, вяхӀикеси сен уруя ислана гьанбиркур адамис, хӀера, Кьурайзала аят белчӀи икӀар дигара. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم. Сурату Фуркъайзи, 34 аят сагара. الذين, илдигъунти адамтала икӀар Аллагь, يحشرون, сабурцути укӀар, على وجوههم, чула дяхӀяки укӀар, إلى جهنم, жагьаннам гьайбарес. Кьиямала кубуцибхӀели, дяхӀяли хус букӀахъули жагьаннам дарбукес. فتعجب أنس, Анас букӀуй асхӀяб, их хӀядис буруй замана мякьла къаршикиб тамашавгар. من ذلك, бяхӀяки башар ибхӀели, идбагизиб укӀар, صلى الله عليه وسلم. Идбагни укӀар, ахъ тамашави багьули, идбагни укӀар, صلى الله عليه وسلم, أليس الذي أمشاه, сай вашахъуй Аллагь гьанна укӀар, على رجلين, кӀелра кьяшик вашахъес уруй Аллагь, في الدنيا, дунъязи, قادر, ахъала яхӀенав, على أن يمشي على وجهه, бяхӀяки вашахъесра. Или укӀар. قال, Кьатадатни укӀар, حين بلغه: بلى وعزة ربنا, ихсамана Кьатадатни укӀар, викьидеш дари, валлагь, бархьси мар саби. БяхӀяки вашахъесра Аллагьла кьудрат саби. وعزة ربنا, нушала Аллагьла кевяхӀ тишкӀирхъа саби. Хъа баргу Кьатадатни, Аллагь разивахъес. ХӀятта асхӀябти мякьла къаршибикибтини дуруси асар. وتحدث صلى الله عليه وسلم, идбагни бурули хабарлизиб, عن صور متعددة, жура-журала сурат укӀар. لحشر الناس يوم القيامة, кьиямала бархӀи адамтала урцахӀел. Ихтила духӀнавар укӀар, من يحشر راكبا طاعما كاسيا, беркесира бедили, каракайахъили жагали хӀурматличил, гӀур кикахъули палтар сари ихъи, хӀурматличил делегатуни гьайбирутани ихъи, ихъунти даражалар бурара. Дунъяличи гьалмагъти гӀямру деркӀибти адамтала. ومنهم, ихтила духӀна укӀар, من تسحبهم الملائكة على وجوههم, бяхӀли ящик хусбируяна, малайкуни бяхӀяки хусбарили, их аркутти, гьайбирутти бур укӀар. وتحشرهم النار, жагьаннамлизи гьайбарили укӀар. ومنهم, ихтизика бур укӀар, من يمشون ويسعون, цацабехӀти башули башахъути бур укӀар. ЦацабехӀти бур укӀар, кас букӀули, дуцӀли башес бурути. ЦацабехӀти бур укӀар, تحشرهم النار, цӀани гӀелака аргъабихьили гьайбарибти. ومنهم من يحشر على صور الذر, цацабехӀти бур укӀар, зарратуни ана биштӀабаахъили, адамтули ганз букӀули. Чи саби хун гьала адамтули вен? Дунъяличи дахъал хула берули пахрула халкь. Пахрула халкь гьабиштӀабаахъили зарратуняна, ахъука ганз-ганз баре, тапла дибарили адамту башун, хихи кун варахъни. Иша дахъал хула були вен дуя дунъяличи. Их эбуру терехти ахъука ганз-ганз сес вирти или харвай укӀар, ишара вана хеб суал бакӀи саби: ما بال هؤلاء في صورة الذر؟ Ихти зуратуни амбарли сес инжитбирути ивяна? Их فيقال укӀар, هؤلاء المتكبرون في الدنيا, дунъялике пахру, хулубдеш буцили башта адамтули сабрахтили. ومنهم, ихтизе кабура укӀар кьиямалике урсу, من يحشر راغبا، ومنهم من يحشر راهبا, цабехӀти адамтули къуна дивукӀули, нушала Аллагь, нушала гьалжизи даахъаба или хьулбукӀули, ихъунтира бурукӀар, цабехӀти бурукӀар, ахъти чуни дарибти гӀямалти дулли, ахъ дунъяличи халкьла инжитирули савра, притеснениеличил гӀямру деркӀили, гьанна урехини бубкӀули, гӀелак се бесара нушала хӀянки или, ихъе инжитиуртира бурукӀар. واثنان, ца цабехӀти бурукӀар, кӀел ца валрики, кӀел кабиахъили. وثلاثة على بعير, валри бедили ахъти хӀябал кабиахъили. وأربعة على بعير, авал кабиахъибти ихъунтира бурар. ويحشر بقيتهم النار. ГӀур цабехӀти адамтали бурукӀур цӀа гӀела каргьабхӀели, цӀани гьадиуцили аркути. تقيل معهم حيث قالوا, рахли барара кабиили, дихбарес или алавбакӀали, гӀяхӀмала кьачӀбизул цӀа, гӀур гӀела кайра гьайбарили, ихъ аркуте бурар. وتبيت معهم حيث باتوا، وتصبح معهم حيث أصبحوا، وتمسي معهم حيث أمسوا, ихъ берхӀе ахъали, берхӀе ахъибхӀели, ахътичил цӀа бурар, кидара бяхӀси агара, ахъти цӀани гьайбирули, шала дика, шала дика, шала дика, ахътичил цӀа бурар, цӀани гьайбарили аркули, ихъунтар бургар. ومنهم من يعرقون يوم القيامة, кьиямала бари майъани чяхӀбукӀути бургар. حتى يذهب في الأرض, ганзализи дархла ардаа, аркьун чула майъа укӀар, 70 диики ардаа, ахмалакан утудул ганзализи заб утудуртана, лаг-лаг адизули, шуке инжитибирули, ца ахади иша бучӀалби, чуна хаддис нушани, гӀур цабехӀтала чардали гадудаибти бургар майъа, цабехӀтала кьукьубиз даибти, цабехӀтала вайзи, цабехӀтала лехӀвала хадда или, гьанна дуйла ардасара, ардаса лагли урцули хина, дуйла ардашлизи инжитири, ихъунтира бургар. ГӀур берхӀи кесфарнила хабар чуйнара нушани гьадира, их белчӀун нушани, ихъунти ихтилалара леша дурила хабарти. ГӀур وتختلف أحوالهم, ихтис сес жура-журал бурутта или, хӀела вар, ихтила хӀялани жура-журал дурутта сар укӀар, في ذلك المقام, кьиямала бари укӀар, باختلاف أعمالهم, чун дирути хӀянкики гуре. Дунъяличи сегъунти гӀямру деркӀивал, ахти гӀямруки гуре вашуси вар. فمنهم, ихтизакварагу, من يكون نورهم, чула нур буртагу, مثل الجبل العظيم, хулал дубурагъунти нурличил бурагу. يسعى بين يديه, сунес гьадикан нур вашули, ихъи башахъути бурагу. ومن يعطى مثل نخلة بيده, сунела някъа ца хурмала гъунти, ихуна нур гибти ихунтер бурагу. Гьайри ихиким камил нурла бегӀтер буру. Жура-журала ихунти хӀялани дурагу чула гӀямайки гуре. ومنهم من يمر كشد الرجل، حتى يمر الذي يعطى نوره على ظهر قدميه, цабехӀтала вара. Сунела кьяшла ахъу ца камил батарея улкуяна, ихъен нур, ихъунтер бурувар. يحبو على وجهه, бяхӀела пластунски таза суркьукӀули, ويديه, сунела някъбикира, ورجليه, кьяшмикира, تجر يد, ца кьяш хасули, وتعلق يد, ихъен някъ гӀебад буршули, وتجر رجل, ца ихъилан кьяш гьайри гакбирули, وتعلق رجل, ихъилан кьяш иха цӀапӀбирули, وتصيب جوانبه النار, цацадехӀти муснизи, ахъ сиратӀизи кагъри замана ца хъямбика, ихъ мелакан, ца мелака ца игули, ца секӀал, ихатӀа ца мелака ца хъямбиркули, فلا يزال كذلك, ихталики тайдиаули, حتى يخلص, ерцайкиман ихти къиянтази, гӀязабтази кун. فإذا خلص وقف عليها, хӀу вегӀла укӀар, ерцили у вегӀла укӀар, فقال, ваттухъа, сецен дусмени, сецен икъала ахӀен, сиратла гумира сайри, ахӀунти ду вегӀла укӀар, الحمد لله الذي, илгъуна Аллагьис бахъал деза, أعطاني ما لم يعط أحدا, цалисра хӀегиби секӀал нам гивил, إذ أنجاني منها, بعد إذ رأيتها, ихти нуни кираддаили, ихти ураби, дика жагьаннам, сират саби, къиянти кеддаили, гьанна ихъати ирцахъибил Аллагьис деза бахъал. Уй, ши урун ва хӀябал. Се хӀябал пайда агара, хӀябал рахт шагара. Аллагьис мабуцӀ нуша тавфикь бахъаб. Нушала ишди гӀямру варби сай рази иркули хъардирес Аллагьис тавфикь бахъаб.